Me racomando, mentre scrivi la mia biografia, no? E scrivi anche che de picio giocavo a calcio, eh? È una storia importante questa qua, no? De quando sono il tuo guru, è importante che te sai queste robe de quando che ero picio, eh? Ero fortissimo, sa? Guarda che quando giocavo a calcio de piccolo, ero come Baggio, eh? Come Baggio de picio, me ciamava il Divin Codindio, sa? Pensa, sa, insoma, è roba, veramente, eh? Dopo sono diventati più, non so, tipo Maradona, no? Però come che xe adeso, eco. Scolta, sicome te son qua e son contento, insoma, te ofro de bever, varda. Alora, siora, mi un caliceto e Un suco al mirtillo. Come suco a mirtillo? Suco a mirtillo? Sì. Ma no, eh. E quando sei passato al lato oscuro della forza? Insomma, è il momento giusto per quietare gli animi, chiamare, non bisogna aver rancori, eh? Chiamiamo nostre, importante, madre di mio figlio, eh? Dolcissima, colei che ha accolto il seme per dare la luce al nostro meraviglioso tesoro, eh? Un po' futizando, diciamo, un po' futizando. Ascolta, mi sono giunte voci dalla nostra splendida creatura che tua mamma sta un pochettino andando, insomma, pare che presto, insomma, dovrà mettersi il pinocchietto di mogano, insomma, no? Ascolta, per quanto riguarda l'eredità, femo 50-50? 60 e 40, dai. 70-30, ti vengo incontro, ma non esagerare, eh? Non prendere troppo la mano, eh? Dico, e come sarebbe a dire che non sono stato tanto presente, che ero assente e che non ero troppo... Ma allora non ascolti i consigli del dottor Morelli, eh? Lui, la qualità non è tanto, è prima di tutto la qualità, eh? La qualità del rapporto. Se non c'ero io, tuo figlio non andava mai a tuberi, cara mia. Iera ancora là pien de brufoli, con tuti sti crafeni del muso, e no, eh? E invece, grazie a mi, pele liscia e gioia, e non so, eh. Porca miseria, i strafanici de venerdì, eh? Carissima, purtroppo, sai, è un momento che sono occupato e, sai, il mio mestiere, mi occupo di beverage, insomma, non riuscivo, purtroppo. Ma no, vabbè, ma adesso, no, non zigarme, non zigarme, eh. Ma no, ma non xe che la go con ti, la mia xe solo indiferenza. Cosa xe l'indiferenza? Xe l'apostrofo rosa tra le parole no te go e pel cul. Ah!